Wow, butterfly nang. Acha, aji to kije. Butterfly ja aji to kije ngo. Wow. Wow, wow. Acha. Marcha to bishi nalibo ne, chakro dai ne. Aji ya to. Wow. Bishi shina gitu. Chutney to alag banabo, special na. Itu beef la chamra ase de, etu jolai kena na, ekdam bhal para chutney bonai na khabo. Acha, moi khan aji evening la sabji de etu hobole ase aji to. Etu ase, banana la phul na, kol ponga na ki koi, etu ase, aro etu beans lamba wala toh ase de, aro etu bagan de para wala la ase de, khali duita, duita hoilebo etu na, duita he ase, to yate mix kuri na bonai na khabole ase de. Aji sam laga na. Etu ase, koa nishina. Guru la chamra na. Etu thik pra jolai na chutney bonabo de. Maiki pra laga la phul khan olop dikhai dibo nan kena. Dikhai dibo. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Potato, potato bi tinta piece halise de. Marcha khan to, bacha khan bi khabole mon jaile khabole ase, etu nimite mehen kura nai de. Mehen kuri dibole bishi jal hoi jai to na, chutney nishina hoi jai. Etu para bishi jal na khabo koi na. Ene enaka kurina halise de, marcha de na. Five piece nishina halise. Mang wa choke na. Tai khan toh yummy boil kurina khai ase toh. Chalo. Oh, inda tulis ke. Oh, choke na puna. Apo, mon chokate. To phi je si momo chosa je je, no nang chosa. To kak chosa kha. Oh, test je. Yo kana. Acha he. Bhal ase na nai? Bhal ase na nai? No Nagamese san jes ka si. Ana. Nagamese ni jalo. Ni je ba. Ni ja no lo yo. Nagamese najane koi ase de. Chalo. Wow, butterfly nang. Acha, aji to kije. Butterfly ja aji to kije ngo. Wow. Hello guys, good evening. Apni khan sob logote, aro moi laga channel te aji bi apni khan sob logote welcome kuri ase. Aro aji khata vlogs ekta hoile bi apni khan logote anibole koshish kuri ase. Aji sam de to moi la grandmother na, moi khan la ghor niche te buhi thaka la ase de. Moi khan ki bosti la ase. Moi la dada laga ama. Etu grandmother toh tai bosti te tai ekla thaki kena, etia toh 90 years par hoise tai na, aro tai etia toh tai nijor cook kurina khabole bi olop diktar hoise. Hilibole bishi napara na, aro theng khan pra bhal pra berabole napara nimite tai ekla toh thakibo napara hoise, jaise etu pra. Tai laga bacha last wala toh na, tai la chokra logote ahina thaki ase. 2 years par hoise yate ahina, tai na. Toh tai Isor morom pra 90 years hoile bi kan, etia kan bi bishi bhal ase de, bishi bhal hobo de. Aro suku bi bishi bhal ase. Tai la weakness toh theng pra berabole olop diktar pai ase. Toh moi la ghor te niche te thake, tai step bi par kuri kena ahise de moi la ghor te. Toh moi la ghor te ahina visit kuri kena bohi ase. Tai logote olop discussion kuri ase. Toh apni khan logote bi kena discussion kuri ase apni khan logote bi, eki logote sabo koina, khata vlogs ekta ani di ase. Aro aji toh sob manu din toh bhal pra spend kuri shiola koina biswas kuri ase. Aji toh moi bi town te kam thaka nimite na, DC office te bacha la Aadhaar correction kuribole jai na aise. To, ghor aina pungchi na etia to, moi khan cook kuri ase, aji to machi khan hoile bi bonai na khabo koina na. Morning te to, mangso bonai na khaise moi khan, guru mangso na, pet nari. Ekdom bishi bhal para bonai na khaise. Aro sam te to eni mix up sabji ekta bonai na khabole ase. To bishi lamba video, interesting video to nahobo pare apni khan nimite, hoile bi apni khan support kuri na ahi thaka nishina, enaka support kuri na aji la vlogs te bi join kuri na sai dibi de koina sob logote janai di ase aro request kuri ase de. Hey, to nan no, oya ni jo, to to ni je hua chim chamala. Ayo, je yi to nan chamala. Acha, puto tong je to chamala jola. To to na so sin te kai. To nan no ya ni je na. Ocho na chue ni ni to ko. Ni ngala je hua la. Ocho na chue ni to ko la. Amo, otung ti eden to la na. Eden to pe ra se chamala da mo tang mo ri te mo ka. To ke. Ati Pocho na nzan tole ni non tio lampam hancho ado. Ae suteta ni zo chola. Ti nan dan tia ya te choki. Ti hobo de, kile string ekta nai aje to na. Next time de moi time phal parim de, but na, hunai dibo de. To le, mi ti jon no, to daga na apa nang? To taka. Acha. Moi la grandmother bi moi la ghor te birai na ahi na ase. Tai logot te olop discussion kuri ase. To le, to to, acha, nji kuda to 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 apa. Ikha to kusi kuda to nak cho. Aku, ikha to kuda to andaka. Acha, acha, acha. Nzo to bi na. No bo khai chingi ba si nji kuda are to andak. Mama tang che. Lung ko mo chingi le. Nang kamo di nung. Rambung di di cha ting ting ju. Acha, to nan ji ni pen sala. Acha, acha, acha. Thik hai. Osi, Ramoreng ken ta da khui nga ta kha. Ramoreng ken ti ka lo. To hung re na da lak ma. Ete na tu kha khulong bo ko ma. Ayo Ramoreng ken khulong wa do. Lim ha tu, lim ha tu na ezi sa ka do. Kama, bo ken ta da khui nga da bo mo na so. Ana, Ramoreng ken khulong bo. Acha. Ete, nengare, khenkhu la hang wala ka. Moi la grandmother, etu moi la ghor niche te thaki de tai na. Tai 90 years plus hoise. Hoile bi etia tak bi Isor morom pra tai la suku bi bhal ase. Kan bi bishi bhal huni de tai. Moi khan yate pra kotha kuri thakile bi tai niche pra ni huni. Aste pra mati le bi ni na. Kan bishi bhal ase etia bi. Tai laga weakness to etia olop theng pra bhal pra birabo na pare de. Etu pra tai etu lathi bi ani na ase tai. Moi la ghor te visit kuri bole aise. To, range taka jen nai, thama moji je. Range taka, range taka. Thik hai. Tuna. Ede di da da. Ede di da lo lo bo sa da. Tuna, tuni ni to nan ko so na to nan ta lo. Acha. Acha to to lama. Ni to ta ko lo to. Acha, acha. Ede ni bo se se ma. Acha, aji bi kiman jon moi la channel te join kori na moi la video sai dise, bishi thanks koina janai di ase aji bi. Apni khan dikhi nishina Bishi interesting video ekta toh thaka na hola, hoilebi apni khan logote hodai entertain kuribo nimite aro consistent ahibole koshish kura nimite khata video ekta hoilebi ani kena eke logote saise de koina apni khan sob logote janai di ase. Aro bishi thanks. Next video, moi la next vlog rukhi thakibi ne. To aji la video to iman hi hobo. So, everyone, bye bye.